بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла вай рузба а, вай жамаӀат, Дала вай доӀайн жоп лойла. Дала могаш-маьрша леладойла вай. Тахана вай Дала мукъалахь, молланаш, Ӏеламнаха дуьйцуш ца хезарг дац вай цхьа а дийца. АллахӀ Делега вайна гечдар дехарх лаьцна дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. Вайна иштта чубахка безаш хьеший а хила там болуш бу шуна хьалха иштта. Кхо-иъ меттиг йитча вайна бегӀийла хир ду Дала мукъалахь. Кхано охьахиънарг дӀахила, схьахила бохуш, товш а ца хуьлу. Иштта хьал ду. Делега гечдар дехар хӀун ду хьуна аьлча, вай цкъа маццах цхьа шо хьалха далахь хьахадина и. «АстагӀфируллахӀ» олуш дош ду. Ас Делега, АллахӀ Делега гечдар доьху боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха и «АстагӀфируллахӀ» бохуш дуккха а нах бу. Дала церан доӀайн Дала мукъалахь жоп лур ду. Амма эцу «АстагӀфируллахӀ» бохуш долчу дашехь, ас АллахӀ Деле гечдар доьху бахарехь чӀогӀа боккха ницкъ бу цуьнан чу лаьцна. ЧӀогӀа боккха ницкъ бу, амма делахь цхьаволчо и «АстагӀфируллахӀ» нийса ала ца хууш, «АстопируллахӀ» олуш берш хуьлу, иштта «АстагӀфириллахӀ» олуш берш хуьлу, иштта башха-башхий олу кхин цхьаволчо. И мелла нийса ала Ӏамо хьажа веза, и воккха хилчий, жима хилчий, Ӏемар долуш хӀума ду и. «АстагӀфируллахӀ» аьлла. «АстагӀфируллахӀ» аьлча, эццехь дош дала «гӀа» ца олуш хуьлу цхьаберш. ТӀаккха вай маьӀна нийса ца нисло. Амма вай маттахь-м вай Дала мукъалахь дика доьху муьлххачо а. Иштта хьал ду. Дала боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واستغفر لذنبك». Хьайн къиношна гечдар дехалахьний. Дала боху и, Делан бакъо. Вай элча Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къиной да вац кхин, къа долуш вац кхин цхьа а, Дала массо а хӀуманех цӀена кхоьллина. Цул дезох, сийлахь долуш долу дегӀ Дала кхоьллина доцуш, оццул цӀениг ву иза, амма Дала а хьайна гечдар дехалахь боху, элчане бохург Дала вайга массаьрга а бохуш ду. Цундела Дала мукъалахь вай ваьшна Деле гечдар доьху. ТӀаккха боху Дала: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما». АллахӀ Делега гечдар дехалахьний, боху Дала, бакъалла АллахӀ Дела гечдеш ву, къинхетаме ву, боху, и Дела. Ша кхоьллина долуш долчу хӀуманех цхьаннех тера вац и, цунах тера а дац цхьа а хӀума. Вай-м вовшийн геч ца деш, къинтӀера ца довлуш, къинтӀера валахь, геч дехьа суна аьлчий, дуьхьал довлуш хуьлу шайъ а тоьлий. Дала шен гечдар дехалашний, ша гечдеш ву, ша къинхетаме ву, боху Дала. Дала гечдойла вайна, Дала къинхетам бойла вайх массарех а. وعن الأغر المزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنه ليغان على قلبي وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة. ХӀокху АгӀаррул Музаний бохучунах дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хила цунна, цо боху, Делан элчано элира аьлла, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна. Шен дагана наггахь чӀогӀа новкъарло хуьлий, цатам хуьлий, гӀайгӀано, балано, сингаттамо дог дӀалоцу шен, элира боху элчано, Делера къинхетам, маршалла хила элчанна. ТӀаккха ша Делега ден чохь 100-за гечдар доьху шена. 100-за «АстагӀфируллахӀ» олу-кх ша. Цхьаберш хуьлу-кх, ахьа ма дукха олу хӀара хӀума, олу соьга, ас дукха олу, хӀара дуьйцуш берш совца ца совцу дела олу ас и дукха. Уьш ша кхета а кхетта, совцуш хилча, тӀаккха бохур дацара ас. Цундела дукха олу ас хӀара. 100-за ша дийнахь Деле гечдар доьху. «АстагӀфируллахӀ» олу ша, боху. Цхьаберш хуьлу, тен дагардеш ду, дагардан оьшуш дац, дӀааьлчхьана бохуш. Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла, ша 100-за олу аьлла-кх, дагардина ца хилла цо и тӀаккха? Вайна и 100-за алар дика дуй, цуьнан Ӏадад, цуьнан дагардалар вайна хоуьйтуш дош дац цо хьан бохург? Ша дийнахь 100-за «АстагӀфируллахӀ» олу-кх. Иштта ду и дукха дахарш. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду-кх хӀара, Дела реза хила-кх вай Абу ХӀурайратан. Цо боху, Дела элчано олуш хезира шена, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, олуш вара элча: АллахӀ Делора, ша цхьана ден чохь буьйсина 70-за сов Делега гечдар ма до, 70-за сов Делега тоба ма до ша, элира боху. АллахӀ Дела вара аьлла, Дела чӀагӀо еш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дела халкъалахь элина ваийтина элчано, АллахӀ Дела вара ца аьлча а, кхачам бара-кх элчано ша дийнахь 70-за астагӀфируллахӀ олу, Деле тоба до-кх ша аьлча, кхачам бара-кх Дела элчано дуй ца биъча а, АллахӀ Дела вара аьлла чӀагӀо еш дуй биъ-кх цо. Ткъа вайна тӀехь ма чӀогӀа дукха хьакъ ду-кх, ма декхар ду-кх Деле ваьш гечдар дехар, хӀунда аьлча къиной дай долу дела вай. Къиной дай ду вай. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. Иштта Абу Хурайрат дийцина хьадис ду. Дела реза хилла вай Абу Хурайратана, цо боху, Дала халкъалахь элина ваийтина элчано аьлла аьлла, Делера къинхетам, маршалла хилла Дела элчанна. Шен са карахь долчунах дуй буу ша боху элчано. Шен са карахь долчунах дуй буу ша боху, шу къинош летош дацахьара, къиной дай шу дацахьара, шу дерриге лахьийна лаьтта букъ тӀера дӀа а даьхна, Дала кхин къам доуьйтур ма дара аьлла, цара къинош а летош, юха шега гечдар дехийта цаьрга, цара гечдар дехча царна гечдархьама. И бохург хӀун ду? Къинош-м летадора аша, шега гечдар деха боху маьӀна ду цуьнан. Мел жима къа далахь, мел жима къа далахь, Делан гергара нах, Делан эвлаяаш, вай-м а зудчух хьуна яло, хьарам йоцуш йолу зудчух куьг кхетча ламаз духуш нах ду-кх вай, дуй? Куьг ца кхетча, бӀаьрг кхеттера аьлла ламаз карара долуш дац шариӀатехь. Валлахь, иза Делан гергарчу наха, иза Делан эвлаяаш, шаьш урам оьхуш дӀадоьлхучу хенахь, шаьш лаьтта бӀаьра хьажийна болуш болу бӀаьрг хьала а хьажийна, зудчух шайн бӀаьрг кхетча, къовлабелла зударий хилла шуна уьш, къовлабелла зударий хилла, юха ламаз оьцуш ма хилла цара. Иштта нах хилла уьш. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. Ибн Ӏумарс дийцина, Ӏумар кӀант, цуьнан кӀентан цӀе хӀокхахь хӀара хьадис хьадийцинчун цӀе, Ӏумар кӀентан цӀе Ӏабдуллахь ю, Дела реза хила Ӏабдуллахьна, цуьнан дена Ӏумарна. Цунах дийцина хьадис ду, Дела элча волчу заман чохь мажлисехь шаьш долуш, цхьана мажлисехь гулделча, юха-юха 100-за алара шаьш: «رب اغفر لي, гечдехьа суна, хӀай сан Дела», олий. «وتب علي, сан дохковалар, тоба дар къобалдехьа, إنك أنت التواب الرحيم, тоба къобалдеш, къинхетаме верг вара хьо», олий. Цхьана мажлисехь а юха-юха цхьа 100-за алара шаьш, Дела элча юкъахь волуш шаьш цхьаьна кхетта долуш аьлла цо. Иштта хьал ду. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Ӏаббас кӀантах дийцина дора, Дела реза хилла Ӏаббасна, цуьнан кӀантана. Цо элира, Ӏаббас кӀант, Дела элчано, Делера къинхетам, маршалла хила, элира аьлла: «Даиманна астагӀфируллахӀ бохуш верг мила валахь, ас Деле гечдар доьху бохуш, и дукха бохуш верг, и даим бохуш верг мила валахь», аьлла. Дала иза массо а гаттонах хьалхавоккхур ву-кх. Ма чӀогӀа жайна ду иза, дуй? Массо а баланах хьалхавоккхур ву-кх. Цо ойла а ца йинчу агӀор, деллахь эццехь лех рицкъ лохур ду ас, цигара рицкъ доккхур ду ас. Эццехь вахана катоьхна, сайна рицкъ доккхур ду-кх бохуш, цо ла ца дийгӀинчу агӀор Дала рицкъ лур ду-кх цунна. Делан элчано боху-кх и. Дала шена ала бакъо елларг бен шен халкъе дӀа ца аьлла волчу элчано боху-кх и, Делера къинхетам, маршалла хила. АстагӀфируллахӀ даиманна бохуш волу стаг, Дала массо а балех хьалхавоккхур ву иза боху, массо а сингаттам дӀабоккхур бу цунна тӀера боху, цо ойла ца йинчу агӀор рицкъ латтор ду цунна боху Дала. И дукха жайна дуй? Деллахь, гӀуллакх дӀа ца доьду сан, болх дӀа ца боьду сан, цхьа жайна яздехьа, шу молланашна хӀума яздора бохуш болу нахана, цул а дикох долуш жайна дац. И хӀума язда а деш цо бохург хуьлуш хилча, молланал бехаш нах хир бацара. Наха еллаг йоцуш бен Ӏаш нах бу уьш. АстагӀфируллахӀ вай дукха багӀахь, Дала вай ла ца дийгӀинчу агӀор рицкъа тӀехь латтор ду боху вайна. Иштта хьал ду, хабар ма дийцалаш, чӀогӀа хабар ма дийцалаш. Къудси хьадисех цхьа дакъа ду хӀара. И къудси хьадис, и муха ду шуна аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьааьлла ду хӀара, Дала элчанега илхьамца дина къамел ду хӀара, дагатийсарца. Къуръан Дала Жибрил, Делан салам хилийла Жабраил маликана, тӀе охьа а даийтуш, доссийна вахьйу ду, Дала хьоьга и боху бохуш. Амма хӀара къудси хьадисаш элчано дийцинарг, хӀара Дала бохуш долу къамел ду, амма илхьамца, Дала элчана дагатийсарца хьадина къамел ду хӀара. Дала боху-кх: «يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار، وأنا أغفر الذنوب جميعا، فاستغفروني أغفر لكم». Ва Сан лайш, боху, бах-кх Дала. Ва Сан лайш! Дийнахь-бусу баккъалла къинош летош ду-кх шу. Ша шун дерриге а къинош гечдеш ву. Шега дехайша гечдар, ша гечдийр дара шуна, боху, бах-кх Дала. Ма чӀогӀа доккха хӀума ду, дуй? И воцуш волу паччахь, и воцуш волу эла хир варий, шу ас бохург ца деш ду, шу дерриге а суна дуьхьал девлла ду, ас ма де бохург деш лелаш ду шу. Вай, шега гечдар дехайша, ша шуна гечдийр дара-кх аьлла, и воцуш волу паччахьо эр долуш хӀума дуй и цхьаъ а? Шега деха а ма дехалаш ди, шу ас бохург деш дац, я соьга ладугӀуш дац шу, ас кхоьллина доллушехь. Ас шуна гечдийр дац, со шуна къинтӀера вер вац ца бах-кх Дала. Дийнахь-буса къинош летадо-кх аша. Ша шуна дерриге а къинош гечдийр долуш ву-кх. Дехайша шега, ша гечдийр ду шуна, боху Дала. Ма чӀогӀа Деле деха дезаш ду-кх вай. Вай астагӀфируллахӀ дукха бахахь, цо бохург хӀун ду хаьаш. Цундела вайна дӀахаийта боху вай. И астагӀфируллахӀ бохург дера ду, ас АллахӀ Деле гечдар доьху-кх. Дела реза воцуш сайгара мел даьллачу хӀуманна. Айса динчу къоланна. Айса нехан бохийначу чаббанна. Со нахана тӀаьхьаш лерна. Айса доцург кхолларна, доцург дийцарна. Ас нехан хьакъ даарна, ас нехан рицкъ даарна. Ас нах чехбарна, ас гӀийланиг охьатаӀаварна. Со Дела воцчунга тийжарна. Ас сайга ца догӀург леладарна, сайн доцчу гӀуллакх со юкъагӀертарна, Дала сайна тӀедихкина долуш долу декхарш ас кхочуш ца дарна, Дала халкъалахь элина ваийтина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна суннат ас ца леладарна, суна Дала бохург дай хетарна, Цуьнан элчано бохург дай хетарна, Делан динехь со ледар хиларна, муьлхха а бахьаница Дела реза воцуш сайгара мел даьллачу хӀуманна ас АллахӀе гечдар доьху-кх бохург ду иза, и астагӀфируллахӀ бохург. Иштта Деле гечдар деха дезаш ду вай. ХӀоранна а хаьа ша гечдар деха хьакъ валахь, вацахь. Шений, шен Эланний бен ца хууш, шена тӀехь мел къинош далахь, шен тӀоьрмиг чохь мел вон хӀумаш далахь, муьлхха а адамна хаьаш ду. Вай хьалха ма-аллара, табиӀинех волчу цхьамма: «Сан къиношна Делан халкъана дӀахууш далахьара, эса Делан халкъо салам лур дацара шега», аьлла-кх цо. Ма чӀогӀа диканиг ву хаьий шуна и аьлларг. Мел чӀогӀа диканиг ву и! Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла, уггар дикох йолу зама ша верг ю шуна, тӀаккха цул тӀаьхьа йогӀург ю шуна, тӀаккха цул тӀаьхьа йогӀург ю шуна, тӀаккха цул тӀаьхьа йогӀург ю шуна аьлла. Дала халкъалахь элина ваийтина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн бӀаьрга хьавайна волуш волу асхьабаш цӀийна хьалакхий, Ӏилман да а волуш, имам ший имам волуш волчу, цхьана воккхачу табиӀинех волчу цхьана имамо аьлла ду-кх, шен къинош нахана хаахьара, наха салам лур дацара-кх шега аьлла. Шен къиношех хьожа йогӀуш елахьара, герга нах бахкалур бацара шена аьлла. Делан гергара нах иштта Далла хьалха шаьш бехке хеташ хилла-кх даимна а. Амма хӀара зама муха еана шуна аьлча, муьлххачуьнга ахь дӀахаьттича, цунна шелла цӀена таг ца хеташ, шелла лакхара таг ца хеташ, дӀаваьлларг, схьаваьлларг ледара хӀума дезаш вац со бохуш къамел деш, осал хӀума дезаш вац со, бакъдерг хьаьнге дӀаэр долуш ву-кх со, Дала мукъалахь, сайн дега а бохуш, и хабарш дуьйцуш. Харцдерг бен ала ца олуш, ледарниг бен дала ца долуш, осалдерг бен шех дала ца долуш халкъ ду-кх верг. И къамелаш деш корта айина лелаш болу нах муххале а. Вай АллахӀе гечдар деха деза. Вай Цунна гечдар дехахь, даимна а вай доьхий, тахана ца хилахь, кхана, кхана ца хилахь, кхана, Ӏийна лама, шо даьлча, ши шо даьлча, вай даимна Деле гечдар доьхуш хуьлий, тӀаккха АллахӀ Делора массо а хӀума дӀанислур ма ду вайн. Дала массо а бала дӀабоккхур ма бу вайна тӀера. Массо а сингаттам дӀабоккхур ма бу вайна тӀера. ТӀееана цамгар дӀайоккхур ма ю. Хьалха хьадуьйла шу, хьалха хьадуьйла шу. И меттехь меттиг бу шуна битина, эццехь меттиг бу шуна. Дала хӀара тӀебеана болуш болу цамгар-бала а дӀабоккхур ма бу вайна юкъара. Вай кегий нах нислур ма бу. Вай зударий нислур ма бу. Вай нислур ма ду, вай астагӀфируллахӀ дукха бахахь. Амма вайна ваьш нисделла ду моьттуш, вайл лакхара цхьа а вац моьттуш. Со-м воккха имам вай, со-м Делан вали вай, сол чӀогӀа таг ван ма вац бохуш вай дӀалелахь, бала дӀабер бац, цамгар дӀаер яц, марзо хир яц, уьйраш хир яц, гергарлонаш хедар ду, вовшийн гича салам дала дог догӀуш хир дац, букъ беттар бу. Иштта хила ца деза вай, астагӀфируллахӀ дукха баха деза вай. Хьаша да валахь, Исаъ, хьаша хӀокху хьалха хьаваийтур ву, уьш хьалхара могӀарера дуй вайн. Вай глава ву вайн веана, амир ву вайн веана, чохь ву, хӀинца сехьавер ву. Беркате хьеший бу, Дала беркате а бойла вайна хӀара хьеший. ТӀаккха юьртанна а, махканна а хьаша доккха беркат ду, Дала беркат ду бахкъе, вай хьоме хьеший бу хӀорш, Дала мукъалахь. Шайн уллехь хьаша гахь, хьалха хьавола аьлла, хьаваийталаш тӀе. Исаъ суна хьеший буй хаийтуш тӀевеана вара. Иштта ду хьал. قالت عائشة رضي الله عنها. Элчан хӀусамнана Ӏаишат. Абу Бакар Сиддикъий йоӀ Ӏаишат. Муъминех нана Ӏаишат, Дела реза хила цунна. Ма чӀогӀа дарж ду-кх цуьнгахь дерг. Стигалара дуьйна Дала Ӏаишат цӀена йишина, цунна тӀехь мел кхоьллина йолуш йолу харцонах аьлла Дала цӀанйина йолу Ӏаишат. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Делан элча, хьуна уггаре дукхох мила веза аьлча, ойла а ца еш элча ду Ӏаишат еза аьлларг. Ша шен боршнахех бах хьоьга аьлча, цунна да веза аьлларг. Эцу Ӏаишатс боху, Дела реза хила цунна: «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». Ма ирс дош хилла-кх боху, шен тептар чохь «АстагӀфируллахӀ» бохуш долу дош дукха карийнарг ирс дош хилла-кх боху. И декъала да хилла боху, и ирс дош хилла боху. Цундела «АстагӀфируллахӀ» дукха бохур ду вай, Деле гечдар дукха доьхур ду вай. «أربعة أشياء من العبد وأربعة من الرب». Дела лайнегара диъ хӀума ду. И лайш кхоьллина волуш волу Далла тӀехь диъ хӀума ду. И диъ хӀума Дела лайно кхочушдахь нагахь санна, Дала эцу лайшна дӀалур долуш диъ хӀума ду. «الشكر من العبد والزيادة من الرب». Шайна Дала дина долуш долчу диканна хам бар, пусар дар, и лайна тӀехь ду боху. Я АллахӀ, дика ди-кх ахь суна. Хьайн къинхетам би-кх ахь соьга. НиӀматех кхобу-кх ахь со. Хам бо ас, пусар до ас, со къера ву-кх ахь делла ниӀматшна алар лайна тӀехь ду боху. Цо пусар дахь, цо хам бахь, цунна делла долуш долу ниӀматех и совваккхар Далла тӀехь ду боху тӀаккха. «والطاعة من العبد والقبول من الرب». Далла муьтӀахь хилар, Дала де бохург дар, Дала ма де бохург Ӏаддитар лайна тӀехь ду шуна боху. Ша де бохург дича шен лайно, цо йина йолуш йолу Ӏамал къобалъяр Далла тӀехь ду боху. «والدعاء من العبد والإجابة من الرب». Я АллахӀ, ва Везан Дела, дехар дора ас хьоьга аьлла, АллахӀ Деле дехар дер лайна тӀехь ду боху. ХӀай Везан Дела, жоп лахьара ахь суна аьлла, шен лайно шега дехча, цуьнан жоп далар Далла тӀехь ду боху. «والاستغفار من العبد والغفران من الرب». Ас АллахӀ Деле гечдар доьху-кх аьлла, астагӀфируллахӀ бахар лайна тӀехь ду боху, цо астагӀфируллахӀ шега дукха бахахь нагахь санна, тӀаккха цунна гечдар Далла тӀехь ду боху. Цул а доккха хӀума дарий? Цхьана зудчо боху, эца астагӀфируллахӀ бохуш долу дашех шена чӀогӀа пайда белира. Дала халкъалахь элина ваийтина элчан хьадис хезира шена. АстагӀфируллахӀ дукха бахалашний, и астагӀфируллахӀ дукха баха волчу Делан лайна тӀера Дала дуьненан бала дӀабоккхур бу, гӀайгӀа дӀайоккхур ю. Цо ойла ца йинчу агӀор Дала цунна рицкъ латтор ду аьлла, Делан элчан хьадис хезира шена боху эца зудчо. ТӀера цӀийнан да велла пхе берций йисира ша. Шен цӀийнан да волуш санна дацара шен хьал, доьзална яа яа хӀума яцара, хене а ца балора, тӀедуха, когдуха ца эцалора шега. Делан элчано бохург дийр ма ду ша, Дала мукъалахь аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, астагӀфируллахӀ баха йолаелира ша. Шен гӀаддайча, гӀад мел дов, гӀад мел дов, астагӀфируллахӀ бехира ша. Цхьа хан яьллачу хенахь, тегар дан хууш болу нах баьхкира шайга. Ахь и хьайн цхьа хӀусам шайга лахьара, эццохь тегарш деш нахана тӀеюху хӀумаш тоьгар яра шаьш, хьуна а цунах ял лур яра шаьш, даьхний лур дара шаьш аьлла. И нах чу битар бахьана долуш шен доьзална а хӀумаш тега Ӏемира, шена а Ӏемира. Хьал-бахам тӀеттабелла, Делан халкъ хьашташ кхочушдан йиш йолуш Дала рицкъ тӀететтира шена аьлла цо, Делан элча бакъ ву шен дашехь аьлла. Валлахьи, вай астагӀфируллахӀ дукха бахахь, хьайн суна дукха дезарш, Дала массо а хӀума дӀанисдийр ма ду вай, Дала мукъалахь. Амма вай Дала бохург ца деш, суна лааш дерг дерриге кхочуш хӀунда ца хуьлу бохуш вай хилча, тӀаккха нийса дац вай, цхьаммо а ца до иштта хӀума. Вай ма-аллара, тохур ма-аллара, цхьа стаг тӀевеача хьуна, деллахь суна катоххий цхьа 10, 100 туьма хьалол аьлча, хьайгахь далахь лур дац-кх ахь, дац соьгахь аьлла, цо иштта гӀиллакх доцуш хьайга аларна. Амма хьуна цхьаъ тӀе а веана, деллахь ма гӀаддайна со, хьоьгара вашийла эшарх суна, яра накъосталла дахьара ахь аьлча, хьайгахь ца хилчий лур ду-кх ахь лулахошкара даьккхина, вашийла ца деш вуьтур вац-кх ахь. Ахь Дала бохург ца деш, Делега ас бохург дехьа баьхча нийса ца хуьлу-кх хьо. Дала бохург дан деза. Амма вай къинош доцуш ца хуьлу, Деле гечдар деха деза. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه، وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب مر على أنفه. Ибн МасӀудах дийцинарг, МасӀуд кӀантах, Дела реза хила цаьршинна а. Цо боху, муъмин тагана ша латош долу къа муха го шуна аьлча, ша цхьана лам бухахь охьа а хиъна, цхьа боккха тӀулгий лам хилча, эца ламан бухахь ша волуш, и лам шена тӀехарцарна кхоьруш хилча, даима иза ломе хьоьжуш, вегош Ӏаш муха хир вара боху, муъмин таг иштта гуш ду боху шен къиношна. Амма къиной да вуй, Ӏеса таг вуй, шен луург лелош волу таг вуй, цунна ша летош долу къинош, мер хьалхахь чекхбаьлла дӀабоьдуш болу моза бу хуьлуш, даима мер кӀел хьийза кхо аьлла, куьг ластош цо дой, иштта ца хета цунна ша летош долу къа. Дала мукъалахь, вай массо а хӀума дика хир ду, вай дика хилахь. Вай дика ца хилча, тӀаккха ца хуьлу и хӀума дика. Динар кӀант Малик, Дела реза хила цунна, цхьа къу ваьлла-кх цунна чу. Чу ваьлла, хьолада ма вац, миска таг ма ву Динар кӀант Малик. Чохь лачкъо хӀума яц, цхьа а яхьа хӀума яц, мах болуш хӀума яц. Кхалла хӀума а яц цуьнан эца чохь яхьа. Шен дӀасахьаьвзина а, шен лачкъо хӀума ца хилча, аравала гӀортана и къу цунна чуьра. Малик дӀавуьжуш ма вац. И шен Делаца буьйса шен Далла дӀалуш ю цо. Шен Делаца юьстахваьлла Ӏаш ву и. Делега хьасталуш, Делега доьхуш, Далла Ӏибадат деш. Цунна шен чу ваьлла волу къу гуш ву. И дӀасахьаьжча лачкъо хӀума а ца хилла, и дӀаволавелча, цо аьлла-кх цуьнга: «ХӀай накъост, хӀай», аьлла. «Дуьне ца карийра хьуна шена чохь, дӀахьа дуьне ца хили хьуна», аьлла. «Эхарт дезарий хьуна? Эхарт лур дара-кх ша хьуна. ХӀумма а йоцуш, хьо шен чуьра дӀавахийтар гӀиллакхе ца хета шена», аьлла-кх цо. Буьйса яйтина ахь, буьйса хиллалц Ӏийна хьо, нах дӀателлалц Ӏийна хьо. Со нахана гучу ма валахьара бохуш къахьегна ахь, гучувалахь ма йоккха юьхьӀаьржо ю-кх ара бохуш, и хилла хир ду хьан коьрта чохь. Цхьа гӀийла декъаза ойланаш йина ахь, тӀехула тӀе, Дела реза воцу хӀума деш ву хьо. Буьйсанна хан яьллачу хенахь, наб а эйна лелаш ву хьо пекъар, шен хӀусаме веана-кх хьо, хӀумма а йоцуш ваха ца лаьара шена хьо, эхарт лур дара ша хьуна аьлла-кх цо. Вай хьан ву хьо шена эхарт аьлла, ламаз эций ша волчохь, цхьа суннат дай, ламаз дай дӀагӀо аьлла. Ша волчохь ламаз эцийтина, ламаз дина, и ара а ваьккхина дӀахьажийча, хӀара ара волуш гиначу наха аьлла-кх, Малик, и стаг лаьа варий хьо волчу веана. Дуьне лачкъо веанера иза, къола дан веанера вайна аьлла, вай къола а дина дӀавогӀуьйтуш ву-кх и аьлла цо. Вайгахь товш дац, сайца хьан хиларх тера дӀахир ву со баьхча. Вайгахь товш дац и. Мел таг хьайна галдаьлларг дичи, хьан бакъо яц и санна галваьлла хила. Ахь цо динарг нийса дац ма бах, ахь муха до ахь цо динарг. Вай Дала мукъалахь астагъфируллахӀ бохур ду. ХӀай суна дукха дезарш, хӀай дукха дахарш. Вай астагъфируллахӀ хаддаза и бахахь нагахь санна, Дала халкъалахь элина ваийтинчу элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан бала, гӀайгӀа дӀабоккхур бу. Аша ла ца дийхинчу агӀор, аша ка ца йиттинчу агӀор Дала шуна рицкъ латтор ду баха. Цул доккха жайна дац-кх шуна яздан. Ма лела цхьанхьаш дуьйладелла цхьа жайнаш яздойтуш, эцу вукху молланашна. Эцу молланашна хӀума хаьа бохуш, и хӀумаш язъеш болу молланаш буй, валлахӀи, ца хаьа царна цхьана дена хӀума ца кхачуьйтуш, шайна хуьлуьйтур яра шуна и. Шу и жайнаш язъеш бу боху нах. И кӀорда а дина хьеха мерх даьлла и хӀума, даимна и жайнаш хьан тӀекхоьхьуш, хӀара йоьшур ярий ахь бохуш, телефон тӀе кхуьйсуш, цӀа а оьхуш, дийнахь бӀе таг вогӀу наггахь цхьа хӀума карийна яра бохуш. Эхь ду и лелош дерг. Ма эха эцу дагӀана тӀе, шиъ-пхиъ хӀума ца хаьа, царал бехаш нах хир бацара шуна царна хаьахьара. Шен чуьра хӀума яьннарг вогӀу, цхьа хӀуманех динчу вахана яра со, эцу ваханчу хенахь Делахь, и тхан чу вогӀуш волу цхьа таг ма варра вийци цо, цӀе ма ца яьккхи цо, ма варра вийци цо. Цо аьлла, я Ӏаьржа ву, я кӀайн ву, я лекха ву, я лоха ву, я сийна бӀаьргаш бу, я Ӏаьржа бӀаьргаш бу, иштта ву, шун уггар герга ву, чу вогӀуш волчуьнгара ца яьлла шуна аьлла. Ӏаьржа бӀаьргаш берг ву вай, сийна бӀаьргаш берг ву вай, лекханиг ву вай, лоханиг ву вай, цхьа гергара нах болуш ма ду вай дерриге. ТӀаккха цхьа йиш йоццушунах вай дерг баам хуьлуш. ВаллахӀи, бакъ дац шуна цара дуьйцург. Вай къинош летадо и бахьана долуш. Вайна тӀехь дерг астагъфируллахӀ бахар ду. Дала мукъалахь, астагъфируллахӀ аьлла, АллахӀ Деле гечдар доьху вай. Я АллахӀ, ва везан Дела, бераллехь дуьйна хьо реза воцуш мел даьллачу хӀуманна тхуна гечдехьа, къинхетам бехьа тхох. ЛадогӀарна Дела реза хила.